Hett jichtens een mal ünnersöcht, wat de Schoolwettstriet Schölers leest Platt överhaupt bringt för uns Spraak? All dat Geld un all de Möh, de dor rinsett warrt. Kunn een düssen Opwand nich anners drieven un dormit wat Beters för uns Spraak torecht kriegen? Dat hett körtens een Fru fraagt in dat Forum Plattdeutsch, de sassiske Sprake bi Facebook. Un ik heff mi freut to düssen Impuls. Kloor mööt wi elkeen Dag uns fragen: Doot wi dat, wat wi doot, goot noog? Un kunnen wi't anners nich noch beter doon? Ji höört Spraak, den Heimatbund-Podcast to plattdüütsche Kultur. Un dütmal hebbt wi dat so dennig von dat Thema Schölers leest Platt. Wat kann dat? Oder villicht kann een ok seggen: Schölers leest Platt, kann dat noog? Un denn in Klammern dorachter: för all dat Geld un all de Tiet, de wi dor rinballert. Fein, dat ji tohören möögt. Mien Naam is Jan Graf. Moin. Referent för Plattdüütsch un Freesch bi'n Sleswig-Holsteenschen Heimatbund, dat is mien Baantje. Ik sitt so dennig an den Schrievdisch, an den all Fadens von den landeswieden Wettbewarf Schölers leest Platt tohopen loopt. Von hier versennt wi de Breven, mit de wi all allmeenbillen Scholen in Sleswig-Holsteen anschrievt, dat dat wedder losgeiht. Hier sünd de Heften torechtmaakt worrn, de een denn kostenfree bestellen kann. Hier warrt de Kinner, de in ehr Scholen wunnen hebbt, verdeelt op Bökereen un Theaters in't Land, in de denn naast Landschops-, Regional- un opletzt de Landessiegers köört warrt. Wenn all twee Johr Schölers leest Platt nie anlöppt, denn is dat mitünner en Fulltime-Job. Mi betahlt de Heimatbund, un de warrt betahlt von't Land Sleswig-Holsteen un all de Liddmaten von Heimatbund. Fallt mi swoor, nu nipp un nau to seggen, woveel Geld von Land un Liddmaten opletzt för Schölers leest Platt utgeven warrt. Wat ik kloor seggen kann: Heften, Catering för den Wettbewarf, Plakaten, Priesen för de Kinner, Geschenken för de Juroren, all so'n Kraam, dat betahlt de sleswig-holsteenschen Spoorkassen. In Snitt sünd se in't Johr mit 17.500 Euro dorbi. So, un nu hebbt wi noch nich över den Opwand snackt, den in de Scholen de Schoolmeisters hebbt. Faken sünd dor jo ok ehrenamtliche Plattpaten von buten bedeligt in de Scholen. Wat is mit de Bökereen, mit de Lüüd, de dor waakt un de Entschedens dörchföhrt, un ok wedder de Ehrenämtlers, de dor tokaamt as Juroren un sünst wat? Wat is mit de Partners in't plattdüütsche Nettwark hier in Sleswig-Holsteen, de mitdoot an Schölers leest Platt, de ok Regionalentschedens dörchföhrt, jüst so as de een oder anner plattdüütsche Bühn, de mitdenkt, de de Saak bi sik künnig maakt un Saken mööglich maakt? Dor kunn ik noch mehr vertellen un mag mi an de Steed natürlich von Harten bedanken bi all, de mit veel Hartbloot, wat nu ehrenamtlich oder in Job, mit bi sünd bi Schölers leest Platt. Kort un goot: Wo groot is de Opwand, den wi all tohopen mit Schölers leest Platt drievt? Woveel Geld un Tiet geiht dor rin? Ik kann't, wenn ik ehrlich bün, nich seggen. Man so veel is kloor: Dat is mehr, as een op en Sünnavend-Vörmiddag schaffen kann. Un nu de Fraag, de bi Facebook stellt worrn is: Lohnt dat? Ik mag mal Janine Siewert ziteren. Dat is de Fru, de dor ehr gode Fraag postet hett. Wi hebbet op Skole dunntomalen jo ok veel latienske Texten vörleest, man snacken lehrt hett de Sprake dor wiss liekers nüms dör, schrifft Fru Siewert. Schölers leest Platt, schöön un goot, man mehr Lüüd kriegt wi dor liekers nich mit an't Plattsnacken, seggt se. Dormit sett se vörut, dat wi överhaupt uns Maal hebbt, dat Lüüd, sünnerlich junge Lüüd, anfangt un snackt Plattdüütsch, richtig echt, un nich bloots op de Bühn mit en Leestext vör de Nees. To dit künstliche Snacken un dat echte Snacken, dor heff ik mal 'n Artikel för dat Steenborger Johrbook schreven, den ik hier, glööv ik, ok al mal ziteert heff. Dor will ik noch mal kort rinlesen un eenfach kloorstellen, över wat wi egentlich snackt, wenn wi von't Snacken snackt. Zum einen dient Plattdeutsch als gelebte Sprache, mit der Menschen in Familie und Nahbereich zu einem gewissen, vielleicht gar überwiegenden Teil ihren Alltag bewältigen. Diesen Gebrauch des Plattdeutschen als gewöhnliches Kommunikationsmittel müssen wir in weiten Teilen des Landes wohl inzwischen als marginal bezeichnen. Das Maß der Zurückdrängung des Niederdeutschen ist regional verschieden. Im Großen und Ganzen hält es sich im Norden und Westen des Landes stabiler als im Süden und Osten. Zum anderen dient Plattdeutsch als enthobene Sprache, die Menschen nur in umgrenzten und zumeist öffentlichen Situationen benutzen. Beispiel Laienspiel: Vor und nach der Probe unterhält man sich Hochdeutsch, auf der Bühne agiert man mit auswendig gelernten niederdeutschen Rollentexten. Weitere Anlässe wären niederdeutsche Gottesdienste, Hörfunksendungen, Hinweistafeln und so weiter. Na ja, un in uns Fall kunnen wi hier nu also ok noch dat Mitmaken bi en Vörleeswettbewarf so as Schölers leest Platt nömen. So, man dat geiht noch wieder. Vor allem der urbane und der jüngere Teil der schleswig-holsteinischen Bevölkerung erlebt Plattdeutsch zumeist nur noch als etwas außerhalb seiner Lebenswirklichkeit liegendes Besonderes, das den Gegensatz von exotisch und heimatlich in sich vereint. Ein interessantes Spannungsverhältnis, das plattdeutschen Kostproben die unverdrossene Aufmerksamkeit der plattfernen Mehrheit sichert. Entsprechende Angebote werden meistens a priori als freundlich, humorig, heimatlich wahrgenommen. Ik kann un will nu nich för de velen Lüüd spreken, de mitdaut an Schölers leest Platt, ok wenn mien Schrievdisch recht neeg an't Zentrum steiht. Ik schall nu bloots för mi sülvst snacken. Un jo, ik mutt seggen, dat ik nich dorvon utgah, dat Schölers leest Platt dor graut wat för bringt, dat Kinner anfangt un wünscht sik, dat Plattdüütsche nich mehr bloots as utnahmen Spraak, enthobene Sprache, to snacken, man ok würklich as leevte Spraak, de se würklich anwennen köönt in all Situatschoon. Nee, dat bill ik mi nich in, ok wenn ik mi persönlich freuen schull, weer dat so. De Ressourcen sünd ansnackt, de wi insetten doot. Worüm meen ik liekers, dat se nich verswennt sünd, verplempert? Dat eerste Argument hett gor nix mit Plattdüütsch to doon. Dat dreiht sik alleen üm de Kinner an sik. Kiek mal, Schölers leest Platt ut de Sicht von so'n Schaulkind. Du kriggst en Heft, dor staht Geschichten binnen. Du söchst di en Geschicht ut un waagst dat, ehr in dien Schaul to lesen, opgliek di de Spraak womööglich fremd is. Du waagst un du winnst. Wow, nu geiht dat wieder för di. En Bökeree laadt di in un du schasst in en Stadt in de Neegde gegen Kinner ut anner Schaulen lesen. Nochmal Text vörbereden, öven, öven, öven. Un nu büst du nich mehr bloots du sülvst, nu büst du Repräsentant von dien hele Schaul. All hoolt se di de Duums un wünscht di Glück. Stell di vör, du winnst al wedder. Mama is stolt un dat Blatt bringt en Foto. Un dat Wichtigst: Villicht weerst du bang, man du kunnst dat möten un büst rut in't Licht. Un nu geiht dat na 'n Regionalwettbewarf. Halffinal, dat is al richtig wat. Na ja, un so wieder un so wieder. So'n Leeswettbewarf, eendoont, wat de nu op Platt oder Hooch löppt, dor entwickelt sik de jungen Lüüd bi, se warrt grötter, sekerer, un dat an sik is al Masse weert. So, nu snackt wi över Plattdüütsch. Jo, heff ik seggt, ik verwacht nich, dat dat all to velen sünd, de na Schölers leest Platt nu würklich anfangen wüllt un Platt snacken. Spontan snacken. Dor steiht mi mien Realismus in'n Weg. Man dat sünd doch Masse Familien, de de Spraak in en Situatschoon beleevt, de sik goot anföhlt. Hey, ik kann dat, oder hey, mien Kind kann dat. Schöön. Natürlich bloots, wenn keen Fehlers passeert. Un dat is heel wichtig to seggen, ja, dor kann ok wat scheef lopen bi. Wat sünd Fehlers? Fehler is, wenn de Lüüd, de de Kinner op düssen Weg to Siet staht, de Kinner ünner Druck sett un dor de Spaaß bi verlustig geiht. Fehler is, wenn dor ehrenamtliche Juroren so en Entscheed mehr dorför nehmt, sik sülvst to präsenteren, as de Kinner un ehr Lesen in't Oog to hebben. Fehler is, wenn de Geschichten in't Heft bloots ollbacksch un langwielig sünd, dat nüms ehr lesen mag. Un denn gifft dat ja ok noch Kinner, de von Huus ut man doch Platt köönt. Un dor gifft dat ok en Riesenfehler, von den ik leider al poor Mal höört heff. De Kinner köönt Platt, dat hiesige, regionale Platt, faken je bloots noch so'n Oort Familienplatt, un de Schaulmeister oder sünst een will ehr dat literarsche Eenheitsplatt ut dat Heft överhölpen, wiel he sülvst keen Platt kann. He is nich in de Laag, den Text in de Mundoort von de Kinner to överdregen, un maakt de Göörn dormit de egen Spraak fremd, so dat se keen Lust mehr hebbt op ehr. En Mordsfehler. So wat gifft dat, un schullen ji so wat mitkriegen, raupt uns an bi'n Heimatbund, so dat wi beraden köönt. Worüm finn ik dat goot, wenn veel Minschen Platt positiv finnt, ok wenn se na Schölers leest Platt denn nich foorts anfangt un snackt dat würklich sülvst? Süh, dat is licht to seggen. Ok wenn de Tall von de Sprekers na nerrn geiht, so is Plattdüütsch en Spraak, de in uns Bundsland heel eenfach dor is, anwesig. Platt is vörhannen. Dor sünd Minschen, Familien, so denn nich Kinner, de snackt Platt. För disse Minschen bruukt wi en Ümfeld, dat ehr akzepteert un in'n besten Sinn in Rauh lett mit ehr Entscheden för uns Spraak. Villicht möögt ji mal de eerste Folg hören von düssen Spraak-Podcast. Dor harrn wi dat al von dat Thema strukturelle Gewalt. So wat hebbt Plattsprekers jo ok in Sleswig-Holsteen beleevt, dat se mit ehr Spraak trüchstött oder lächerlich maakt worrn sünd. Un dorüm hebbt se denn geern de Spraak blieven laten. Jüst opstunns bruukt wi Akzeptanz un goden Willen bi de eensprakige Mehrheit in de Sellschop, nu wo wi en kultur- un medienpolitische Kampagne anfungen sünd, mit de wi endlich to uns Recht kamen wüllt un so as anner lütte Spraken in Europa ok öffentlich-rechtlich mit en Medienplattform bedeent warrn wüllt, de Dag för Dag in uns Spraak arbeiden deit. funklockstoppen.de, dor kannst di dorto klook maken. Man dat schall hier nu bloots Bispeel ween. Anner Bispeel is dat, wat in de Schaulen löppt. Siet düt Schauljohr 21/22 sünd dat 44 Modellschaulen in't Land Sleswig-Holsteen, för de dat Billensministerium optau Lehrerstünnen locker maakt, dormit se dor Plattünnerricht anbeedt. Mutt betahlt warrn. Bruukt wi en Ümfeld in de Sellschop, wat seggt: Jo, hett Weert un is uns dat weert. Wenn't goot löppt un wi keen Fehlers maakt, denn hööp ik, kann Schölers leest Platt en Imagekampagne ween, mit de wi dorför sorgt, dat de een oder anner mit Gunst op uns Spraak un Saak kiekt, ok wenn he sülvst buten de Spraak steiht. Wenn wi sekern kunnen, wat an Spraakkompetenz noch dor is in't Land, dat weer al mal veel, meen ik. Wenn wi de Spraak mehr un mehr de Geister ut de Hannen rieten kunnen, de de Spraak verkehrt verstaht as Speelfeld för slappe Witzen un nostalgischen Regiokitsch. Gode Geschichten un flotte Veranstaltens mit de grootortigen Kinner alltiet in'n Middelpunkt. Dat kunn uns dorbi helpen. Nochmal. Ok ik schull mi wünschen, dat wedder mehr Minschen Platt snackt. Man dat bruukt en Ümswung, en Willen in de Sellschop. Dor fang ik gor nich eerst an to diskereren, wat wi 17.500 Euro in't Johr nu würklich sinnvull utgeevt oder nich. Dor mööt ganz anner Dimensionen her, finanziell un ideell un sünst wat. Nich verkehrt verstahn, 17.500 Euro sünd för mi persönlich veel Geld. Un wi hebbt bi de Sporkassen dor mit Lüüd to doon, de uns dat mit Hartbloot överwiest. Un wi sünd eenfach bloots dankbor. Man kloor is doch ok, dat langt bi'n besten Willen nich, de harten Würklichkeiten in uns Land to verännern. Dor mag ik mehr över uns massenmediale Repräsentanz nadenken, un dor sünd anner Institutschonen fraagt, un de warrt düütlich mehr Geld in de Hand nehmen, wenn wi so wiet kamen sünd. Man dat is ja jüst nich Thema. As ik al sä, kiek di dat Thema Platt un Massenmedien funklochstoppen.de an. Schölers leest Platt, dat is uns Thema. Noch een Woort dorto, wat wi uns Ressourcen hier nu mit Verstand insett oder nich. Schölers leest Platt is jo alltiet mehr as bloots en Leeswettstriet. De Heften, düsse Saison 21/22 hebbt wi för de dree Öllersgruppen, 3. bet 4. Klass, 5. bet 7. Klass un 8. bet 10. Klass, tohoop reekt 21.000 Heften drucken laten. De verdeelt sik so nu fein över de Scholen, de de denn kostenfree bi uns bestellen köönt. Wat de Kinner nu würklich mitmaakt bi den Wettbewarf oder nich: De Schoolmeisters hebbt Material, schöön hanteerliche Kortgeschichten, un köönt de in'n Ünnerricht insetten. Kinner- un Jöögdliteratur is immer noch so'n Mangelthema in uns Spraak. Ok so'n lütt Heft mit 10 lütte Geschichten kann hier al beten ünnerstütten. Ik bün düsse Fru Siewert dankbor, dat se bi Facebook ehr Fraag stellt hett. Dat is alltiet goot, wenn een an't Nadenken bröcht warrt. Se hett in ehr Bischriften ok na Evaluatschoon fraagt. Zitat: Hett jichtens een dat egens eens wetenskoplik ünnersöcht, wat düsse Vörleesakschoon signifikant wat för dat Verwarven von de Sprake bringt oder tominnst för positiver Spraakinstellings? Ja, dat heff ik ja nu vertellt. Wat dat Lehren von de Spraak angeiht, dor bün ik heel vörsichtig un verwacht mi nich to veel. Ik meen, dat is eenfach nich dat Thema von Schölers leest Platt. Un wat dat mit de Spraakinstellen angeiht, de Oort un Wies, woans de Lüüd op dat Plattdüütsche kiekt, ja, dor hööp ik tominnst, wenn wi keen Fehlers maakt, denn kann uns dat glücken, Plattdüütsch bi den een oder annern to wat Positives to maken, so dat denn ok in uns anner, uns mehr politischen Kampagnen bi de Lüüd mehr Verslag sitt. Man dat hier speelt sik allens in den Kopp von en Heimatbund-Referenten af, de in't Oog von den Wettstriet sitt. Mag ween, en beten bedriefsblind, un dorüm finn ik ok dat allerbest, dat Janine Siewert vörsleit, dat sik von buten de Wetenschop mal smitt op dat Thema Schölers leest Platt. Dat schull ik echt interessant finnen. Schullen wi mal as helet System beforscht warrn? Worüm nich? Schölers leest Platt. Dor kann een lang över snacken, geern ok strieden. Villicht hebbt ji ja Lust un deelt mi juen Gedanken mit. j.graf@heimatbund.de is mien Mailadress. De grote Fraag is ja ok, wo wüllt wi överhaupt, so in't Grote bekeken, op daal mit all uns Spraakarbeit, von de Schölers leest Platt ja man en lierlütten Deel is? Hebbt wi uns dat bewusst maakt, woneem wi hen wüllt? Oder reckt uns dat, wenn wi so beten kommodig in uns plattdüütschen Poggenpool wieder bruddelt mit hen un wenn nette Kinner, de uns wat vörleest? Ik schall noch mal en anner Kommentar von Janine Siewert op dat Forum Plattdeutsch, de sassiske Sprake ziteren, ok to finnen ünner mien Schölers leest Platt-Post, den ik dor körtens laten heff. Fru Siewert fraagt sik: Gifft dat överall en Spraakstrategie för Neddersassisk? As nie, skullen wi sachtens eens reflekteren, wo sük de implicit strategy achter uns Spraakarbeit utsüht. Zitat to Enn. Tja, wat is de implicit strategy achter uns Arbeit för Plattdüütsch? Dat is en moje Fraag, dor köönt wi nu mal fein alltohopen beten op rümgnabbeln, man dat nu elkeen för sik alleen. Düsse Folg von Spraak, de Heimatbund-Podcast to plattdüütsche Kultur, geiht to Enn. Wenn ji mehr weten wüllt to uns landeswieden sleswig-holsteenschen Schoolleeswettbewarf Schölers leest Platt, denn besöökt man de Rubrik Spraak un Literatur op uns Siet heimatbund.de. Dor steiht allerhand. Ji köönt ok rinkieken in de aktuellen Schölers leest Platt Heften. Ja, leve Lüüd, hartlichen Dank för't Tohören, seggt Jan Graf. Tschüss.